Assalamu alaikum, mi salmini on hoore tedduŋal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Haray ko anndintingol on, hiɗon anndi o neene boobo ɗo hewtuno ka meɗen ɗo, o holli en miijo makko fii e walto boobo on. Haray no yiirɗon ni, haray on tini ko hoore boobo on ni. Haray non ko adii adii kon, miɗo salmini partenaire ɓen fow, lan jarni on hay e gooto yeggitaaka. Ko anndintingol on hay e gooto felaaka, parce que on tinni golleji no heewi muraadu moƴƴuru. Haray no heewiri kadi ko fota wona e seeɗa. Ɗon anndi mi holluno wondema haray il nous faut un montant de 15 millions au total, fii haray opérugol o boobo ɗo ɗe. Sans compter les examens que l'enfant va faire à Conakry. Ɓay ɗen anndi si wona oɗo boobo naɓaama ka laptaan, ko ma ɓe lanndo examen ji, ko yowondiri e scanner ji, ko nanndi e mbuuɗum. Mais au fait, pour le montant demandé pour l'instant, ça nous manque toujours un montant de 4 millions de nos francs guinéens. On tini, ko waɗi anndintinen ɗum fow, ko parce que hari ɗen nangi laawol fii inauguration jaami mo darnuɗen on Maali. On anndi ko hekki hanki artuɗen. Haray tigi ɗin golleji no sukki ko fota wona seeɗa, jindiru ndun tana o ala. Kono de toute façon hannde, haray kañum neene boobo men nulanii mo. Haray ɗo ni o ari ɗo woni fin prête. Jooni himo yaadude e représentant amen on Conakry. Haray ɓe yaara Conakry, men na'a mo ka laptaan, men ndaara no boobo on ñawndora. Haray miijo amen ko ñawndugol boobo on. Ko ɗum woni miijo amen, ko ɗum woni faale amen. Ƴettugol boobo on, na'a mo Conakry. Mi holli neene boobo, mi inni mo. Si mi naɓi goɗɗo Conakry, mi waasa ƴettugol charge makko ñaamete. Haray situation kañum neene boobo on, no iwri non ka maɓɓe ton wari. O boobo ko heɓaaɗo, boobo on o femmbaaka. Ben boobo on ra'ino mo hari on say ko reeduujo. E wii makko kanko sonnaajo mo mi yii on, parce que min tindaali, min tindaali e mbondi makko. O boobo on femmbaaka. Boobo on, himo ardi e boobo on ga ɗaɓɓere lekki. O wii makko ko ɓe yawtuta ko boobo woni tororde ka laɓɓere ka julde men nde mawnde Labe. Haray non ɗum ɗon no satti, ko fota wona e seeɗa. Haray kala annduɗo, les deux sœurs vraiment, meɗen welti, hara ko muraadu moƴƴuru. Donc aujourd'hui, elle va voyager avec notre représentant de Conakry. Ragui est de retour. Elle va aller à Conakry encore s'occuper de certaines activités. Hiɗon anndi, presque un mois, Adja est à Mali pour réaliser le projet de la construction de la mosquée de Niassakala. Alhamdulillah, ɗum ɗon feƴƴino no moƴƴiri. Haray hannde ko mankani en ka juulirde, ko fii ndiyan ɗan. Ndiyan ɗan kadi ko mankiri ko parce que nous avons besoin d'un montant de 26 millions pour combiner fii e wawa waɗande ɓe adduction d'eau. Hiɗon anndi financement ngo hari heɓike. Ko ɗum ɗon manki fii e combinu waɗande ɓe adduction d'eau. Ɓay ɗon anndi laawol alaa ton forage yaata. Ko e yawa 1 mètre, pardon, à 1 kilo ndiyan ɗan. Forage mo ɓe okkano on ɗon boni, ko on ɗo woni e récupérude jooni, ɗawnana en hoɗo ngon ndiyan kañum ma e juulirde nden. Haray ɗum ɗon ko juste anndintingol ɗo. Haray fii hannde ko fewndii kon, ko o neene boobo e o boobo wonɗen naɓude Conakry. Neene boobo no hayfi. On haala e moƴƴa. No hayfi. No hayfi buy. Innuɗon ko on to iwɗon? Maali. On to e Maali? Dugun Tunni. Le nom là me dit quelque chose, Dugun Tunni là. Je sais pas réellement, mais je crois que il y a les histoires de ton nez. Maali des fois no jilli, hein. Tout est mélangé là. Mais en tout cas, on m'a parlé de Dugun Tunni aussi, woɓɓe sonji fii gere ndiyan moƴƴa. Mais hannde ɗo haray tigi tigi on ko anndintingol on o sonnaajo ko Maali Dugun Tunni o iwi. Boobo makko on o yii boobo on tambi hoore boobo. O boobo no mo yi'oton ɗo, o waawataa e jooɗaade, o waawataa e waalaade, o waawataa yawgol kadi. O boobo heɓii duuɓi tati. Ben makko no accitiri mo ni, o femmbaali o boobo, hannde boobo on ko nii fewndiri. Hiɗen torii Alla, yo Allaahu Lanɗo Subhaanahu wa Taala on newnan en e jam moƴƴere, heɓanen boobo on feere lekki. Haray hannde hiɗen naɓorde boobo on Conakry. Haray ko teddugal e moɗon, hiɓe yaade représentant men on Conakry. Hiɗen yaade, haray kala wonɗo suivre ɗo émission, meɗen torii on ballal. Non seulement la maman qui est là, o alaa ko okkora mo ñaametee Conakry. Ɗum ɗon taw c'est acté, parce que kala heɓuɗo kadi non feere waltagol men fii ñaamete makko, meɗen torii ballal. Heɓuɗo kadi feere waltagol men fii lekki boobo on, fii ka waɗugol examen ji ɗi, meɗen torii ballal. Hara c'est pas une chose qui est facile. Vous voyez ça? Vous voyez? Donc c'est une mission qui est là. Même Madia qui anime l'émission aujourd'hui, elle est très fatiguée, très fatiguée. Raison pour laquelle c'est elle-même qui est en train de prendre les images. Moi, j'anime l'émission à sa place parce qu'elle doit bouger tout à l'heure à Conakry, pour Conakry, pardon, avec cette femme et son enfant. Donc, neene boobo, haray ko wojjo on ɗo filmude ɗo, ko lonti moƴƴoɓere amen nden Conakry. Haray hiɗo yaadude. O naɓa boobon ka laptaan. Dottorɓe ɓen ko holli e woo wonen ɓaawo ɗum ɗon. Haray non faale amen on, on tinii e ko ñawndugol boobo. D'accord? Si en yehii examen ji ɗi waɗaama, ɓe waɗii programme operugol boobo. Haray jooni anndi ko fii ɓiɗɗo ni. Ko goonga baaba boobo on selii fembaali, kono yo Alla dandu goɗɗo ngoo si yaltii ton, ɓe felay mo, ɓe fela men. Si yewtoyi ɗon, haray an e makko waɗde engagement public, o winnday kaydiiri, ko holli wonndema hiɗa newndi yo boobo on opéré. An winndaa ɗum ɗon, maa ɗum addanaa men gorko, soit moodi maa ɓay si o jaɓaali, winndanaa men ɓay an ko neenejo, hannde a woni responsable. Tinnde winndanaa men kaydi, ɗa holli hiɗa newnde boobo maa opéré. En faltoniri? En jaɓi? Haray ko non wonire, musidɓe on wonɓe suivi d'assistance humanitaire d'urgence. Haray meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Meɗen anndintini on hannde ko Conakry wona yaayde, assistance humanitaire d'urgence no yarde ton fii opération boobo, fii lekki boobo. Haray meɗen tori on ballal fanti. Assistance humanitaire d'urgence. Vous allez voir ça tout à l'heure. On va marquer la pause, autant pour nous. J'ai même appelé le Namasté qui vont prendre leurs bagages, qui vont les accompagner à la gare routière. Et puis juste là-bas, ils vont aller à Conakry. Elles vont aller, hein, parce que c'est deux filles, c'est deux femmes qui, voilà, c'est des femmes qui voyagent, hein. Donc, prenez bien soin de vous et surtout, je souhaite bonne chance à la maman, à la petite qui est là, là. Nous prions Allah que Allah nous donne la chance d'avoir ces, voilà, filles qui nous suivent. Ça fait vraiment pitié, hein. Woɓɓe no mari mbuuɗi, woɓɓe hay si heɓii boobo, ben boobo on, si naɓaali neene boobo on Amerik o jibinoyi ton, naɓay mo leyde porto maa, sonna mo suudu maa oto, inna ko kono ko cadeau fii boobo on. Woɓɓe no heɓude boobo, bugoo boobo on hara fembaali boobo on. Boobo on nawno hara ko faaɗi ƴeewaali. O boobo wonde ɗo hannde mi innitii on boobo, mi hii boobo goreejo an o Adama Sira. Boobo makko no fotnoo ni, operi boobo on, boobo on selli en, o bee ko bee ko Allah muuyri o. Hannde boobo on ko naati l'école, elle est tellement intelligente. Elle est tellement intelligente, mes amours. Hannde ça va. Vous voyez l'état de l'enfant, ça fait vraiment pitié, hein. Et la fille de Toya, là, là, de l'équipe. En tout cas, merci à toutes ces bonnes personnes qui nous accompagnent. Continuez à partager les émissions. Assistance humanitaire d'urgence pour toujours. À tout à l'heure. Voilà. C'est le départ pour Conakry. Yow. Grand, ko a garba ti on no men aɓude, nani? Na? Ko mi yahan ɗo e oɗo. Ƴawe ɗo. Voilà, mes amours, comme vous le constatez, c'est le départ pour Conakry. C'est notre représentant qui est là, là. Aja, bonne mission, nani? Bon courage. Neene boobo ko Neene boobo, ko warugol doy, nani? Yo Allah hokkore lekki.